Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ ih, ơ Khua Adai. Črăn 15, mơ̆ng glông 1 truh pơ 9. Kơplah anŭn hmâo ha čô čô rai pơthâo brơi kơ Yêsu Khua pơtơhnal kơ ƀing mơnuih Galilê. Pilatô lŭk drah gơñu hrŏm hăng gơnam gơñu hơduah. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Gih mĭn ƀing ană Galilê anŭn soh sat hloh kơ abih ƀing ană Galilê pơkŏn, yua kơ gơñu añ laih kơ tơnap tui anŭn hă? Ƀu djơ̆ ôh, Kâo laĭ kơ gih, samơ̆ tơdah gih ƀu kơhmal ôh, abih ƀing gih amra răm rai tui anŭn mơ̆n. Ƀôdah 18 čô mơnuih anŭn djơ̆ sang Silôam glưh kơtit djai. Gih mĭn gơñu dŏng hơnưh hloh kơ ƀing pô dŏ amăng Yêrusalem hă? Ƀu djơ̆ ôh, Kâo laĭ kơ gih, samơ̆ tơdah gih ƀu kơhmal ôh, abih gih amra răm rai tui anŭn mơ̆n. Yêsu Khua pơhiăp pơhmutu tui anai: Pô anŭn hmâo ha ƀĕ ha phŭn hra pla amăng đang boh kơƀâo. Ñu nao ĕp boh ƀơi phŭn anŭn, samơ̆ ƀu ƀuh ôh. Hơnŭn ñu laĭ kơ pô mă bruă đang boh kơƀâo: Anai tlâo thŭn laih kâo rai ĕp boh ƀơi phŭn hra anai, samơ̆ ƀu ƀuh ôh. Ih drôm hĭ gơ̆ bĕ, pioh hơgĕt gơ̆ pơrăm lŏn đôč. Pô anŭn laĭ glaĭ: Ơ Khua, lui lăng gơ̆ ha thŭn anai dơ̆ng, dŏ guan kâo klơi lŏn jum dar hăng tuh sŭk. Pơgi kơdih gơ̆ mơboh thâo. Plah ƀu tui anŭn, ih amra drôm hĭ gơ̆. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ ih, ơ Kristô Khua. Ƀing mơnuih Galilê, Pilatô lŭk drah gơñu hăng gơnam gơñu hơduah. Pilatô jing sa čô khua mơnuih Rôma. Pilatô mơnuih Rôma. Yua anŭn yơh mơ̆ tŏk ñu hil kơ ƀing Yuđayô čar Galilê nao hơduah, samơ̆ năng ai ñu ƀing ană Galilê anai, anŭn Pilatô hil yua kơ ñu ană Yuđayô, laih dơ̆ng kah hăng ƀu hmâo luă gŭ ôh kơ ƀing Rôma. Yua anŭn yơh Pilatô pơdjai gơñu, mă drah gơñu, lŭk hăng gơnam ƀing gơñu hơduah. Anŭn yơh mơnuih ta juăt mĭn hmâo tơlơi truh sat tui anŭn. Jing lĕ ƀing Galilê anŭn soh sat. Mơnuih soh sat. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ ƀu djơ̆ ôh. Ƀing mơnuih khăp kơ lŏn ia pô. Laih dơ̆ng hmâo tơlơi kơdŏng glaĭ hăng ƀing sua mă lŏn ia. Anŭn yơh ƀing gơñu anŭn ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Arăng bơni mơ̆n kơ ƀing mơnuih tui anŭn. Laih anŭn, amăng tơlơi anŏ kơtuai tơlơi hơdip anŭn ta ƀuh lu kah hăng anŏ kơnuk kơna khua čar ñu hil kơ ƀing mơnuih đaŏ mơtô. Ñu pơdjai mơnuih đaŏ. Jing anŭn ƀing mơnuih đaŏ djai yua kơ tơlơi đaŏ anŭn sĭt, ƀu djơ̆ ƀing gơñu soh sat ôh. Samơ̆ tơlơi Yêsu Khua kiăng laĭ, kiăng kơ iâu ƀing ta wơ̆t glaĭ, ƀing ta kơhma̱l, mă boh pia kơhma̱l či laĭ wơ̆t glaĭ. Wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai. Yua anŭn yơh, Yêsu Khua laĭ, Kâo laĭ kơ gih, samơ̆ tơdah gih ƀu wơ̆t glaĭ ôh, abih bang ƀing gih amra răm rai tui anŭn mơ̆n. Laih dơ̆ng hmâo sang glông Siloam glưh kơtit djai mơnuih mơ̆n. Anŭn yơh ƀing mơnuih djai tui anŭn, ƀing mơnuih ta pơkŏn anŭn juăt laĭ ƀing gơñu yua kơ ƀing gơñu hmâo tơlơi soh. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ ƀu djơ̆ ôh. Samơ̆ Kâo laĭ kơ gih, tơdah gih ƀu kơhma̱l ôh, ƀu wơ̆t glaĭ ôh, abih gih amra răm rai tui anŭn mơ̆n. Jing anŭn tơdah ta ƀu wơ̆t glaĭ ôh hăng Khua Yang Adai. Tơlơi anŭn jing sat hloh kơ tơlơi dŭm mơta tơlơi tơnap truh kơ ta. Ƀơi yơh anŏ anŭn yua kơ anŏ mơnuih pơkŏn ñu ngă tơlơi soh, ñu hil kơ ta, ñu pơdjai ta. Ƀôdah yua kơ hmâo tơlơi truh tui anŭn amăng tơlơi hơdip. Anŭn yơh tơdah ta ƀu wơ̆t glaĭ ôh hăng Khua Yang Adai, jing sat hloh. Tui anŭn dơ̆ng. Tơdah ta dŏ hiam drơi hiam jan, laih dơ̆ng anŏ ta huai hmâo tơlơi truh gĭt gĭt ôh. Anŭn yơh kơđiăng biă ta. Kơ yua dah Khua Yang Adai ñu añ kơ ƀing ta. Ñu dŏ tơguan ta, ñu čang ƀing ta pơplih. Kiăng kơ jing hiam, kar hăng phŭn hra ñu pơhmutu anai. Sui thŭn yŭn blan ñu ƀu mơboh ôh. Pô đang anŭn kiăng drŏm hĭ. Samơ̆ pô mă bruă đang anŭn lĕ kiăng kơ pô đang anŭn dŏ guan, ñu amra pơthim, ñu pơkra tui, ñu brơi thim asuk, čem brơi kơ phŭn kyâo anŭn. Anŭn yơh yua anŭn ñu amra mơboh thâo, ñu dŏ guan. Yua anŭn yơh ƀing ta hơdơr, Ama Adai dŏ čang tơguan kơ ƀing ta. Ñu ƀu djơ̆ tui hăng mơnuih ta ôh. Ñu dŏ čang tơguan hăng ñu ngă djŏp mơta. Kiăng kơ ƀing ta thâo pơmĭn glaĭ, thâo pơplih phrâo, thâo wơ̆t glaĭ amăng jơlan hiam, amăng jơlan Ama Adai. Tui anŭn yơh, yua anŭn yơh, anŭn yơh jing tơlơi mơak klă kơ ƀing ta. Ta dŏ pơmĭn nanao, Ama Adai dŏ čang tơguan kơ ƀing ta. Ñu ngă djŏp mơta kiăng kơ ƀing ta wơ̆t glaĭ. Rơkâo Ama Adai brơi kơ ƀing ta thâo pơmĭn glaĭ, hăng kiăng kơ ƀing ta dưi wơ̆t glaĭ hăng Ama Adai. Anŭn yơh jing hiam hloh tơlơi hiam. Kăn kơ tơdah ta dŏ nô nanao amăng tơlơi soh sat ta, anŭn yơh jing tơlơi răm hloh kơ ƀing ta. Anŭn yơh, bơni kơ Ama Adai, rơkâo Ama Adai brơi kơ ƀing ta thâo wơ̆t glaĭ hăng Ama Adai. Anŭn yơh abih bang, bơni kơ abih bang ƀing ta.